Kataken man Dibata, ija emkap i bas perlawes, idah kami kam kerina. Kaka bage pe anak-anak kerina. Tutuhu, ija memang perlawes abang enda kam kerina. Tutuhu idah teridah kam bas kinitekenndu mbelin man Dibata. Idah kam jenda sabar kam kerina. Jadi aku je kunen luar biasa. Ras jande enggo nterem memang adi abang enda i bas ia geluhna. Ia jelmana ceria, nggit ngeran-ngerana. Emaka man bandu kerina anak-anak kami. Memang jande enggo nterem si ngerana, kaka ngena si getemna geluhna. Emaka bage kam anak kami, mbue kam i bas perlajangen, ingetndulah. Nelepon kaka enda, gelah malem atena. Perbahan tutuhu abang enda ras kaka tutuhu diberkati. Emaka jenda adi soal kepaten dingen kerina kita ngalamisa. Ada jelma si enggo mate, la lit pernah denga ia mulih ku doni. Geluh, pasti kita bagi metua, nguda, anak-anak. Ai la terjamin. Bas Dibata kerina. Emaka sinilah abang enda. Ia bas ia geluh, tetap ia sukacita, berbuat baik. Emaka jenda, coba man perkibot bandu sada lagu, Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oho, geluh enda kuga pe kidalilinga. Geluh enda dibanci erbahan mehuli. Ula sia-siaken pemere Dibata. Geluh enda genti si ngenca. O Tuhan, pakailah hidupku selagi kami masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Selamat jalan, Abang. Hanya toto nari ngenca kami man Dibata. Gelah kam rembak ras Dibata. Bage pe kerina kami, anak-anak sehat tadingkenndu. Geluh enda uga pe idalilinga. Geluh enda ibanci erbahan mehuli. Ula sia-siaken pemere Dibata nggeluh enda kentisi kengenca. O Tuhan, pakailah hidupku selagi kami masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bujur. Oke, sekarang. Salom. Ya, puji Tuhan. Aminna iluh i bas mata, Tuhan tetap keleng atena man banta, sebabna i bas, mulai i bas nderbidi erpagi-pagi, hari Minggu ndai, imedai kami arah pengurus PJJ, PJJ Bapak Adel setengah 6, siteh kami, padahal nina jam 4 abang enda enggo ndatken kemulian i bas Tuhan nari. Ngasep denga keluarga je ngadep-ngadepsa, la lit si magin. Wajib kita ngataken bujur man Tuhan. Jadi, adi ngerana kita ningen kerna mere kata pergegeh, kami percaya bahwasana kam kerina emkap keluarga serayan. Anak-anak kerina keluarga serayan. Kempu pe si tading i daerah enda, bagi Alpin ras adek-adek, e pe rajin nge ku gereja. Jadi kami percaya, langa pe reh kejadian enda i tengah-tengah keluarga enda, kam lebe enggo ngasep milah-milah hatindu. Enggo ngasup kam, enggo beluh kam mere penghiburen. Sebabna kami percaya bahwa penghiburen si rehna i bas Tuhan nari enggo seh i tengah-tengah jabu keluarga enda. Kami hanya ngataken ikut erceda ate, morah ate kami i bas kelawesen abang enda, abang pertua emeritus, tapi sesuai dengan iman percaya kita, tempat enggo isediaken Tuhan man bana, seh kari paksana ras-ras kita i bas Jerusalem si mbaru. Bujur, shalom. Tetap kita mengataken bujur man Tuhan, amin iluh bas mata, tetap denga kita iarak-arakNa bas keadaan sehat-sehat. Jenda kami ngerana pengurus PJJ Betlehem, khususna bas jabu enda kerina sada keluarga. Kami pe ikut sektor Betlehem, erceda ate bas kelawesen mama kami, bas hari Minggu erpagi-pagi, kami pe ndatken berita bas grup nari. Kami arih mis bas sektor, kami langsung reh ku jenda guna mbereken kata pergegeh man teman kami, khususna eda kami Nande Alpin. Sebab idah kami kel, eda kami Nande Alpin kel si rusurna ngerana bas kami bas perpulungen PJJ bage pe PA Moria, bapak kurang sehat, totoken nina, tetap babaken kami bas doa syafaat, la kami lupa. La pe ikataken eda kami enda, kami tetap bas doa syafaat ban kami. Tapi seh paksa enda ya, eda, mami bage pe kerina sada keluarga, enggo seh paksana kin mama enda ngadap man Tuhan, enggo seh tugasna bas gereja bage pe bas kerina si bas jabu enda. Malem kel ate mama enda, kerina anak-anak bagi si ngena ate Tuhan kerina. Malem ate mama enda bas pengajarenna, la lit si papak. Eka, kami pe ertoto gelah kam kerina sehat, tabah, erpengendes man Tuhan, adi kami terjeng ngerana ngenca, adi kata pengapul, bas Tuhan ngenca lit, mami, da, bage pe turang kami kerina. Kami terjeng bage ngenca beluh kami, tetap semangat melayani. Cibarem, bujur. Pertama, bujur lebe sikataken man Tuhan Dibata, ja i bas amin iluh i bas mata, kita tetap iarak Dibata. Pertama jenda lebe kutaken man bandu keluarga Tarigan mergana, waktu malam hari Minggu, aku samping rumah mama enda, sengget ngaku, teriak me kalak enda, aku pe labo kueteh. Me bage ku darat aku, la kali idah jelma. Kadih enca kuidah silih, silih Iwan Sitepu. Kai nge ateku. Jadi, kumedai me kalak enda deba tetangga. Kena kai nge mama ateku. Lako kueteh, enggo ka kuidah lawes silih enda, baba mama ku rumah sakit, ku puskesmas. Bage me ia. Jadi, seh puskesmas, lit me berita bahwa mama enda enggo idilo Dibata. E pe kubegi arah telepon jenda nari, aku rumah jenda. Jadi, la nge lit perpulungen enda ateku. Makana kudahi tiap rumah, kerina kudahi, medaisa. Tarigan mergana, sada, enggo me amin enggo lawes mama enda, ya, man kam silih kami, bage pe impal kami, ya, tetaplah kam ernunulih nehen mami enda. Ula kena reja-reja ntah nelpon mami enda. Gelah mami enda pe, ya, panjang umurna. Gelarna bagi kata pendeta ndai. Silih kami enggo lit bagi serayan. Makana, ya, iadepndu, isikadikenndu mami enda, gelah ia pe panjang umur. Sada ngenca man kam, mama kami Tarigan mergana, selamat jalan man bandu, Ma. Kami pe sehat tadingkenndu, bujur. Jenda kami ngerana i bas gelar serayan, emkaken serayan sektor Jerusalem. Jenda kami ngataken ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta enda. Maka ningen kami bas kesempaten enda man kam keluarga Tarigan mergana, mungkin sedekah enda kurang akapndu pelayanan kami i bas sektor enda ku tengah-tengah jabu pertua emeritus enda, maka mindo maaf kami man bandu i bas gelar PJJ sektor Jerusalem. Jadi, i bas kelawesen orang tuanta enda, adi ningen kami, bagi kata Saitun ndai tehndu, si kebenen kel jenda emkaken nora. Adi kam agi-agi kami, kuakap enda enggo kerina kam erjabu, enggo lit temanndu arih. Jadi, mindo kami man bandu kam kerina agi kami, maka kamlah si mbuat ukur nande tenda, gelahna ia pe meriah ukur usur, ras ia ka pe sehat-sehat itadingken bapa tenda. Jadi, aku pe secara pribadi, si tuhuna sengget kal. Tapi enca wari Mingguna dat kabar bas ketua PJJ, gedorna rumah, enggo lawes pertua emeritusta ndai, nina. Jadi, maka sengget kal kami. Maka ningen kami, tek kami, bagi kata ndai kam kerina si erkiniteken si paguh. Maka Tuhanlah tetap si nemani kam, pindo gegeh rusur man Tuhan, gelahna kam kerina lampas terapul i bas kelawesen orang tua tenda. Aku pe diberem ngerana, bujur. Ya, pertama lebe tetap sikataken bujur man Tuhan. Banci kita pulung i bas ingan enda. Lako siapul-apulen, lako nehken kekelengen. Jadi kami i bas teman sedahin, i bas Pertua Emeritus Tarigan mergana, i bas sektor Betlehem ikut erceda ate. Jadi ate kami palas erbelas i bas paksa enda, ibuat kami i bas kitab Kuan-kuanen 17 ayat 22, kata Dibata nina bagenda, "Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut erbansa daging kerentang tading tulan." Jadi idah kami, adi la silap, keri telu wari mama enda i rumah. Tapi harapen kami, idah kami, terkhusus karena Nora, mami kami, beru Keliat, sehat. Janah aku, i bas kelawesen Emeritus enda, keringet aku makana kejabatenku. Sebab engkai, ndube pe maka aku jadi serayan, Emeritus enda erbansa. Langa pe serayan, ngasep kam. Dukungna terus. Pas i bas paksa si e, perlengkapen la lit, ia menyediakensa. Jadi bas si e, terus, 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 tetap semangat. Jadi bas si enda makana harapen kami, aku pribadi, seh i bas paksa enda, karena bas pelayanen i bas sektor Betlehem pe, Emeritus enda erbansa. Ngasep kam. Ngasep kam. Terus dukungna. Puji Tuhan, nggo lit telu periode aku tetap melayani i bas sektor Betlehem. Aminna pe tading aku i bas sektor Jerusalem. Ia erbansa. Labo enda makana erbansa makana aku nembet, tapi lang. Enda kepeken. I bas dorongen si iberekenna ate kami. Jadi nina ndai, keriahen desken tambar. Jadi bas paksa si enda, nen kami ndai bas salib, 71 tahun umur mama enda. 71 tahun. Adi na kuda ndai kiniteremen pulung, mulai pemena seh i bas berngi si sendah, terem pulung. Harapen kami, i bas kerehen kade-kade, runggun gereja, sangkep geluh, jadi tambar ku tengah-tengah jabu enda. E makana, idah kami si pemena pe, man bandu kami impal kami Nande Alpin, erbelas ateku, ntah kitik keliru kena ateku. Banci tangis, sebab megati ibelasken, tapi pas bas kita la kita ngasep. Banci kita tangis, tangis erkiniteken. Adi nanen i bas kitab Kuan-kuanen katakenna jelas, kegeluhen manusia enggo Tuhan ngaturkensa. Jam, wari, detik, la lit geluh ise pe ngambarisa. Mejelas kal nge katakenna. Megati ka sibelasken, tapi pas bas kita la kita ngasep. Adi ernanda inindu, kam lit denga mami. Ayo kuterusken kari. Maca kari mamur iluhta. Mama enda cawir metua. Banci denga ia adep-adep, telu wari. Aku dia, latih nari ngakapna. Latih nari ngakapna teknis. Banci ka pagi ipedalin ka peradatenna. Baba ka ku gereja, e maka terus ku mbal-mbal. Dendu, malam keleti. Secara kiniteken. Adi nolih kita ku pudi wari, tapi nen kita bas teman-temanta si deban. Dendu. Sada ka malem ate. Terlebih, pupus mama enda, impal kami, silih kami Tarigan mergana. Makana teh kami megegeh. Adina ngerana desa itu, mami nge desa getemna nina. Kam nggo lit jabundu, harapen kami. Jelasken kami, makana sada orang tua ngasep kelengi anak si enem. Tapi anak si enem ngasep kelengi orang tua si sada, ai kam. Harapen kami ngasep. Ula sepanjang punjuten, gelah malem atena. Jadi ni kami, i bas gelar teman sejawat, i bas pertua emeritus, serayan Tuhan i bas sektor Betlehem, ikut erceda ate kami pertoto. Kam tetap sehat, mejuah-juah, i bas pedadingken orang tua kekelengen tenda. Enda ngenca banci peseh kami kata i bas teman-teman i bas sektor Betlehem nari, kata kami enda kata tambahen, tapi bisa nambahisa.